हमरे जितना कंडा पूरे गउवन के बटुर नाहीं पाई। अबकी इतना मेहनत करे हम ना कि हमरे कंडा सबसे ढेर बिकी अबकी। सोचे रहे जल्दी जल्दी पाथ ओथ ली और थोड़े और बटुर ली, लेकिन काव बताई, देव बाबा 3-4 दिन से बदरी करे हीं ना, मजे में बरसबो कर लेन। हमारे कंडे को झुराता नहीं, वैसे गील के गीले परे हुए। मने भगवान जी, जब काम रहा तब बरसबे नाई कियो, अब मने धान फलत फूलत बाटे तो ओकर गिरावे खातिर बारिश शुरू करे हो। हमेशा अत्ती नाई करे चाहिए, कबो किसानों के भला सोच ले चाहिए कि हाँ बेचारे मर मर के लगावा लेन और ऊपर से दाम वाम ज्यादा वैसे नहीं मिल रहा है और तुम कुल गिराए पर सड़ावा लो हमेशा। नाहीं कि जब काम रहा तब बरसी, नहीं तो ना बरसी, पानी रखे रही अपने लगे, लेकिन नाहीं, कुल के कुल ही उड़ेल दियो। देखा तो भैया बहिनी लोग, सोचित थे कि तनी में झुराई तो उजार के भी लगे धर दी, लेकिन हमें से लगा तो बयरिया नहीं लगत है। और काव बयरिया लागी? जैसे तनी में झुरात वैसे भगवान भर के भेज दिए थे, तो कहाँ से लागी? अब लागत है बेचारा ही देवरिया में परे परे सड़ी। लेकिन काव बताई, केऊ का कर सकल, भगवान की लीला तो अपरंपार बा। चली दादा अपन कंडौरा अंडौरा तोप दी, नहीं तो पता लगे कि वो कुल भीग जाए तो हमारे कुल मेहनत डाँड़ हो जाई। अहि रे मोरी मैया, बड़की जिज्जी इतना कंडा बटोर लीन दादा। और हम तो गर्मी भर दोपहरिया में खर्राहटे ले गिरते रह गएन और ये इतना मोट देंह लिए लिए इतना काम कर डारिन दादा। काव बताई दादा, अब तो हमरे लगहू भरे के नहीं बाटे, करी तो करी का? बढ़िया से लकड़ी लेके छोप ताप दी, नहीं तो कुल भतारकाटिन के देख देख के फुट जाई। अब मेहनतिया तो जनती नहीं कि कितना मेहनत लाग गए हमें, बस खाली समान जन देख ली, वही टूटे जाना ली। अब मरिया कुल उठाए ले जाई, बढ़िया छाप दी थे। और संझा के बैरी काँटा काट के और लाइब, बढ़िया चारों ओर से छोप देबे कि भतारकाटी छुए तो लगे ना, वही भली जाए। काम बूत करे नाहीं रहा इनन के, खाली चुरावे पहुँची खाली सबके। और ये नहीं है कि हाँ, तनी हाथ गोड़ चलाई, तनी बचा दे, हमरो हो जाई। दूसरे चुरावे मजा आवेला है। अबकी चुराव भतारकाटो लोग, अबकी हम अब चूकब नहीं तनिको। और हमारे को कंडिया अबकी चोरी नहीं हो सकत। आज जाई तो इला के जंगलवा में काँटा काट के लाई भाई भी और छाप दे वैसन कि छुई नहीं हमार, तब बेचब जब सीजन आई। दादा रे, हियाँ हमरे के लगावे के नहीं है चूल्ही में, वही तो मोटकी बेचे को सोचे ही दादा। चिंता ना करो मोटका, हम तोहरी में के चुरा के ले जाब। दादा रे, मोटकी मोटे खाली भैया, करे कुल चीजें भसोर बा दादा। देखा तो भैया बहिनी लोग, देखा तो कितना सुंदर सुंदर कंडी पाथे बा दादा। अब चली तो दो चार बोरा भरी के, और केऊ तो देखात नाहीं बा दोपहरिया में। अब चली तो दो चार बोरा भरी के ले जाए धै ली अपने घर में। और हम पूछी उछी तो हम कह देब हम नाहीं जाने। और वैसे भी इतना कुल कंडी है और इनके ई तो थोड़ी ना पूरा लेके जाइत है, दो चार बोरा लेके जाइते बाटे, का पता चली उनने? अरे, अरे ललका, ई तू का करत हो? ई तो बड़की जिज्जी पीठे गुरवा हुए। अरे, अरे दखिनाही तू? अरे हम कुछ नहीं करत रहन, ऐसे देखत रहन। देखत हूँ बड़की जिज्जी कितना सुंदर सुंदर कंडा पाथे हैं। खाली सुंदर सुंदर थोड़ी बा, कितना कुल्ले बाटे, पहले ई देख लियो, इतना के पूरे गाँव में नहीं हुई। अरे पूरे गाँव का करे, तोहरे तो होबे करी ना। नाहीं भली भाई, हमरो नाहीं बाटे, कहाँ कुल की पाथ ओथ पाए? ओहर चली गए नइहरे, और ओहर चली गए ओकरे देवरानी है, यही नाते हम पाथ ओथ पइले नाहीं है। अब काव बताई, सोचित थे कैसे घुस के चलिया। और यार भगवान बरसा बुनी लगाए रहा तो पाथे नहीं मिल रहा, तो कहाँ से बटोरी? ये दखिनाहा, देखो, तू हमार साथ दियो, हम तोहार साथ देई, हमरे दोनों जनी के काम होइ जाई, हमरो नहीं बाटे अबकी। साथ दियो, साथ दियो, मने कहे के मतलब तोहार का है? हे दखिनाहा, बड़की सती सावित्री ना बनो, जानी हो, तू भल जानो हम काव कही थे। मने तू काव कहा थियो कुछ, कहूँ बड़की जिज्जी भनक लग गया ना तो मंगे एक बरवा बीन लिहें, जाने रहियो। अरे दखिनाही, देखो हमारी बात सुनो, अभी बड़की जिज्जी गई वहाँ से जंगले में की काँटा आने, छापे खत्ती पे, और इससे पहले चलो हमरे आपन काम कर लिया जाए, और वो आएंगे छाप लिहें, उन्हें पता नहीं चली। नाहीं दादा, नाहीं, खरीद लिए कुछ ले, लेकिन हमरी चोरी चमारी करे नाहीं, वो बात दादा, हमारे कुल ढंग नाहीं सीखे हम। उहे वाली है, पूरे ताले मछली खाई के भगत बना बगुला। काव कहियो, काव कहियो, तोरे कहे मतलब का है कि हम चोर हन? हम एको काम छोड़ दें जानी? देख लो दखिनाही, तोरे भले के नाते समझाइत है, अभी देख लो, अभी बहुत टाइम बाटे, अभी बड़की जिज्जी जल्दी नहीं आई है। और वो का मुटकी के चलते चलते टाइम लगी ना, तो है ना कि दन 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 चल रही हमरे खान, और हमरे लेके ऐसे दन्ना दे भागी चल जाई, पता नहीं चली वोका। नहीं दादा, हम दो चार दिन धुआँ धुक्कड़ में बनाए लिए अब गील उल लकड़ी पे, लेकिन हम ई कुल काम नाई करब दादा, ई कुल काम में शोभा नहीं देत। ठीक है, ठीक है, तो हम जग मंगरू काकू बताइ देई कि उनके खेतवा में की मुरइया के चुरा के ले जाला रोज। अरे ललका, तू तो गुस्सा ही गई हो, हम तो मजाक करते हैं। अरे तू डेराइ गयू दखिनहा, हमहूँ मजाक करत रहेन। अच्छा मजाकवा कहे खातिर चलो करो, नाहीं तो बड़की जिज्जी उठे होइहैं। ई दुई दुई बोरा भर लिया गा, लेकिन जाई कैसे हो घरा का? अब मुड़वा धइके जाई अउर कैसे जाई? ए दखिनहा, हमार बतिया गौर से सुनो। अउर चलो ना, यहीं कहूँ आड़े वाड़े लुकवाय दिया जाए एक बोरवा, एक बोरवा लेके चला जाए, ओकरे बाद दूसरका बोरवा लै जावा जाए। नाहीं तो कहूँ बड़की जिज्जी आइ गईं ना तो हमन के का करिहैं, ऊ तो हमहीं जानित है। हाँ सही कहा, तो चलो लै चला जाए। अरे मोरी मैया, अरे दादा, ई हम काउ देखित दादा, ई कौन करामात हो कौनो भतारकाटी के? मने दिन दहाड़े चोरी करती, बताओ कौनो भतारकाटी एतनी चोर निकरी जौन चोरकट्टिन के डर नाहीं लाग दिन दहाड़े मरत। मने देखा तो भइया बहिनी लोग, अबहीं हमें 1 घंटा नाहीं होत है गए, अउर तोप ताप के गए नाहीं, हम कहेन लोग काँटा छाप देई नाहीं तो यन्ने भतारकाटी हमार कंडिया उठाय लै जइहैं, अउर जैसे छापि के गएन तैसे पता नाहीं कौन डाका डाला है। अउर देखा तो दुई दुई बोरा भर के रखा है, अउर कै बोरा लेके गईं यन्ने कौनो पता नाहीं। दादा रे दादा, कंडा जात चीज नाहीं बचत बाटे दादा, तो केहू कै घर दुआर कैसे बची? ई काहे का कुछ चोरकट्टिन मरियन घरो दुआरो उठा लै जइहैं, दादा रे दादा। मने बताओ, अबहिने हम जात हन, अबहिने डाका डार दी। का बताई भइया बहिनी हो? आज चोरकट्टिन के रंगे हाथ पकड़ब, रंगे हाथ। अउर आज देखित है यन्ने कैसे चुरावत हमार कंडिया। अउर आज अइसन यन्ने के सबक सिखाइब ना कि यन्ने जिंदगी में केहू कै कंडी लकड़ी नाहीं चुरावे जइहैं। अउर चलित है, कहूँ लुकाय जाइत है, अउर देखित है यन्ने हुवाँ के। ओकरे बाद जाइके ललका दखिनहा के बताय देई, उन्नू आपन चोरवाय लें, नाहीं तो उन्नू कै कुल लै जइहैं। बहिनी ललकी देखो हे, पकड़ा जाब कि कहो तो कि नाहीं। तू तो बड़ी पहलवान बनत रह्यो, अउर तू तो हमसे ढेर कंडिया लेके गई हो, अउर हमसे ढेर भरे हो। अब जब बहती गंगा में हाथ धोबे तो हमें थोड़ ढेर का देखे के है। चलो जल्दी जल्दी लेके चला जाए। अरे मोरी मैया, अरे दादा रे दादा, यन्ने भतारकाटी हमार कंडिया लै लै जाती। अब देखो दादा, हम सोचे रहेन कि चलो यन्ने का तनी बार सजग कइ देई, औ यन्ने ही हमार चुरावत दादा, यन्ने एतनी बड़ी चोट्टिन निकरी दादा। जब कंडी पाथे बटोरे कै दिन रहा, माई लोग बनाइ खाइ के बलरत रहिन दस-दस घंटा, तब ना आयू ए पिलिया आय रहा कि चली पाथ बटोर लेई, अब भतारकाटो लोग आई हमार चुरावे। रुक जा भतारकाटो लोग, छोड़ब ना तोहरे दूनो के। बड़की जिज्जी। नाहीं, नाहीं, बड़की जिज्जी ए नाहीं आ सकतीं। भतारकाटो लोग, चोरकट्टिनियो लोग, खाली तोहरे दुइनो चोरी करे आय सकालू, कुल जगह डाका डारे। मने तोहरे सबके गाय भैंस नाहीं जौन अपने अपने कै गोबर कंडी बटोरो, दूसरे मा आवालू डाका डारे, चोरकट्टिनियो लोग। अउर हम ई सोचत रहेन कि कौनो अउर गाँव के मेहरारू रहत होइहैं। हम ई नाहीं सोचे रहेन कि तू एतनी बड़ी चोर निकलबू तोहरे दूनो मिला। हे जिज्जी हे, हम इन्हें बहुत मना करे रहेन कि बड़की जिज्जी कै ना चुराओ, लेकिन ई हमें जबरदस्ती मजबूर कइके, हमें ब्लैकमेल कइके यहाँ लेके आई हैं। अरे भतारकाटो लोग, मने तोहरे खाना आग नाहीं लाग रहा, मांगे होतियू कंडा ना, तो दुइ झउवा दै देइत दूनो जनी के, अउर जेतना चुरा चुरा लेके गइयू ओतना दै देइत हम, लेकिन तोरे दू जनी मारे हमार बिसवास तोड़ दियो, हमरे एतना बड़ा धोखा दै दियो, हम का बताई। अरे जिज्जी, हम तोसे पूछे ही वाले रहेन हो। हाँ भतारकाटो, एकट्ठे हम तोपे आए रहेन, अउर तू लेके गई हो निकार निकार जौन लेके चुप्पे चुप्पे, ई पूछे वाले रहियू। दादा रे, हम सक मा मरी जात रहेन कि कौन तू है जो ना चोरावा ले। हमें नाहीं पता रहा तोरे एतनी बड़ी चोट्टिन। अउर तोरे हर साल हमरे भी कंडी चोरावा लेव। जब आपन बटोरे कै दिन रही, तब खर्राटा लेके घोड़ा बेच के सोवो, अउर सोचा लियो कि अइसे घामे मा निकरे बिना कुल होइ जाई, नाहीं तो करिया जब घामे मा निकरबू। अब आपन इज्जत चाहत हो, तो लाइके जेतना कंडी हमन कै लै लै गई ओ लाय हमें दे, नाहीं तो हम पूरे गाँव में बताइब तोरे सब चोरकट्टी हो। अहे जिज्जी हे, अरे हमसे गलती होइ गै बड़की जिज्जी, अउर तू अइसन ना करो, तू बता देबू, ओमें बड़ा बेइज्जती होई। अहे जिज्जी, हम कान पकड़ित है, अइसन काम गलती अब ना होई हमसे। हे हमार बड़की जिज्जी, अइसन ना करो दादा, कौन इज्जत पानी रहि जाई गउवाँ में? अउर हम तो अइसन कुछ नाहीं करा जात रहेन, लेकिन ई दखिनहा हमें लाई रही बहला फुसलाइ के। अहे जिज्जी, हम इनके बातें मा आइ गयन हो, आज के बाद हम इनके बातें मा ना आइब। ठीक है, ठीक है, तोरे हमार सखी सहेली होए खातिर छोड़ देइत है, लेकिन ना आज के बाद हम तोसे कौनो रिस्ता नाहीं है, अउर तू आज के बाद हमें बुलायू ना। अउर जेतना हमार कंडी लै लै गा है, लाइ लाइ वापस कइके फेंकि जाउ।